Pules ma litas, syukur, terima kasih neu Uisneno. Natuin it ekoten anbi kanal YouTube YKB GKI TV Uab Meto, henati atnen aan knino anbi Sulat Wasiat. Nahunun henati atnen aan, alakit onen. Terima kasih, Usi, anbi tabu i he mikumten henati amnen Ho aan. Mok ankai anbi Ho maus mnaak knino, tabu i tal nabalbal. Amin. Ama ene ole tata anbi manekan. Aan knino hit tnen in nakanak: Monit amneot anbi ale kanan lasi. Mabeti anbi Roma naka 16 ela 17 talantia 20. Aan topus neu kit, mabeti anbi in ela 19. Te in hanan nak: Ale atoni nahin ho monet amneot. Es nanet hai mimlil ma ampules Usif Neno. Ama ene ole tata, kalu leka hit tnao tia bale le ntekat nak Taman Makam Pahlawan, hit tit ale kanan solalus sin mes ampao nani bale le i. Ale kanan solalus sin ampao Taman Makam Pahlawan, nako noknoka talan fai. Sin ka nasnasan fa. Kalu es anhae, es anseka. Sin paot neno-neno, nako tabu es nano tabu es, neno es nano neno es, talantia funam ton. Ama ene ole tata anbi manekan Usif Yesus. To knino anbi pah Roma, sin amsa anmoni anbi lasi hatas paot. Na Paulus leka in nen matom nok to knino anbi pah Roma, in namlil ma npules Uisneno. Natuin to knino anbi pah Roma, meski sin euk nok ale kanan lasi-lasi amleut, sin euk nok ale kanan maneat, susel ma nukat, ma sin amsa neuk nok ale kanan ajaran-ajaran sesat nako ale kanan mansian, mes sin neke neuk kan olen fa. Sin fnekat neu Uisneno nanaoban piut. Ma sin amsa anbi sin monik neno-neno, sin tetap nanaoba ale kanan lais alekot. Es nane anbi aan knino le hit atnen, anfe nek neu kit, henati leka hit teuk tok ale kanan susal ma nukat, hit teuk tok ale kanan maneat, hit nekak kaisin oel henati atmoin ma tanaoba ale kanan lais amleu. Tamepan hit nekak henati talan ma tpanat hit monik, henati hit atmoin piut anbi lais alekot. Onle to knino anbi pah Roma, anbi sin monik neno-neno, sin monik nane ala sin impanta ala nanaoba ale kanan lais alekot. Aan knino antuni kit on nane, ma alkit onen. Terima kasih, Usi, amnen Ho aan. Hente syukur neu Ko. Mok ankai bi tabu i talantia nabalbal. Amin. Kais atnikan henati at-like ma at-subscribe.